Ассаламу Ӏалайкум. Дика хийла шун, мехкахой. Укх видео чу вай гӀалгӀай кагирхошка цхьацца хӀама дувцаргда аз. БоккхагӀчарна, ер ховш да боккхагӀчарга, боккхагӀчарна Ӏохайна хьехам беш вац со, бокъо йолаш вац, цу бахьанца ер лаьрхӀа вай гӀалгӀай кагирхошка да шоана. Интернета чу дагӀаш ма дий шо, кагирхой, тахан. ТӀаккха ер хӀама шоана ха деза. Масал, Ingush Towers аьнна Google чу Ӏояздой, гӀалгӀай гӀалаш яхилга да из. Фу хьаотт? Вайнах Tower Architecture, вайнахский гӀала архитектура яхилга да ер. Ingush people, гӀалгӀай нах яхилга да ер. Эггара хьалхара хьаоттар ераш да. ТӀаккха лоацца хьожа вай, Вайнах Tower Architecture яхача фу яздаьд. Ӏочувоал хьо. Лоацца деша вай хьалхардар. The Vainakh Tower architecture is a characteristic feature of ancient and medieval architecture of Chechnya and Ingushetia. Вайнах гӀала архитектура характеристик йоах, характеристический йоах, короче, шира хана денз и средневековый хана денз Чечняе, Ингушетие йола архитектура я из йоах. Vainakh architecture was also distributed to northeastern Georgia by Chechen builders. Вайнахская архитектура также распространилась в северо-восточную Грузию, йоах, by Chechen builders, нохчий строителаш хиннаб уж, йоах. Чечен строителаш, то есть. Не нохчий. Кхетарий шо? Хьал, тӀаккха Ӏооттаяьй шоана хьал. ГӀалгӀай гӀалаши цхьа бежал тӀа кхота дихьун йихе ца дена, цхьа бежал тӀа кхота яха йоаца гӀалгӀай гӀалаши, цӀена гӀалгӀай мара ца баьха гӀалаш, Вайнах архитектуре Chechen builders ба йоах. Кхетий шо? Ер лоацдар дар шоана цхьа. Мегаргда, ер-м, ладно, Вайнах гӀала архитектура яха страница, из-м эггара керте страница яц. Эггара керте страница Ingush people яхар да. ГӀалгӀай нах яхар да ер. МоллагӀа саг из, американец вале, английски меттала ма дий деррига хӀанз тахан интернета чу. Ingush Towers аьнна Ӏочуяздой, шун гӀалаш фу я хьажа, вай гӀалаш фу я хьажа. Ер страница корайоагӀа шоана, Ingush people. Эггара керте страница я ер. Укх странице чу доаллар аз шуга хӀанз дӀахьокхаргда, шо унзара даргда. Шо унзара далар-м дика да, укх дунен тӀа фу латте, шоаш леладеш дола моастагӀал шоана ха деза, кагирхой. Цу бахьанца со дӀаволалу шуга дувца. Ingush people яхаш страница я Википедия чу, энциклопедия. Фу яздаьд укхаза? The Ingush, гӀалгӀай, are a Northeast Caucasian native ethnic group of the North Caucasus, most inhabiting their native Ingushetia. Короче, северокавказский этнический, местный этнический группа я йоах. ДукхагӀа мел бараш гӀалгӀай мехка баха йоах, гӀазкхий мехка республика я из йоах. Сунни муслимаш ба йоах, гӀалгӀай мотт бувц йоах. The Ingush are known as the Vainakh. Ингуши известны как вайнахи, йоах. Окей, хорошо. Ер эггара хьалхардар да шоана, гӀалгӀай яха цӀи дӀа а яьккха, Вайнах яха цӀи Ӏаттал шоана гӀертар. Вайнахизм оал шоана укхох. Ваххабизм яхар санна да шоана, только вайнахизм да ер. Кхетарий шо? Окей, дӀадолалу вай. Этимология. Укхаза фу яздоахар? ЦӀарчоа. Ал, the ethnonym Ingush derives from the village Angusht. Этноним Ингуш выходит из деревни Ангушт, йоах, Тарская. Ангушт яха юртара хьаяьнна цӀи я из йоах, Тарская я из тахан йоах, хӀирий мехка тахан. In which 24 elders representing several local Nakh clans took the oath to join Russia. Хьажал, 24 гӀалгӀай шахьара, гӀалгӀай йоах цигара, шахьарашта тӀабахка бола, мишта, ваьрашта тӀабахка бола боккхий нах вӀашкакхийтта местный, local Nakh clans, хьажал, местный нах ваьраш дий, нах тайпаш, местный нах тайпаш Россия вступить даьд йоах. Хьал фу яхилга да? ГӀалгӀай бац ераш яхилга да ераш, нах ба ераш яхилга да ераш. Уже дӀадоладенна, уже хӀанз дӀадоладенна да ер. Хьал нах, нах яха дош дий, из бежалха да, из къоташ вӀаштӀехьа дола из дош дий, из фу яхилга да? ГӀалгӀай яха дош дӀа а даьккха, из дош вайна Ӏаттал гӀерталга да из. Цу бахьанца гӀалгӀай бац уж йоах, нах ба уж йоах. Хорошо, дальше. While popular folklore claims the endonym Ghalghai comes from the Ingush word ghal, meaning towers, fortresses, historical development indicates it is a composition of the words kha and khal. Хьажал. Хотя, йоах, хьажал, фольклора чу латт йоах, что гӀалгӀай яха дош гӀала яха дош тӀара доагӀаш да йоах, гӀалгӀай гӀалаш, meaning tower, fortress, гӀала, гӀала я из, замок, башня означает йоах, цигара хьадоагӀаш да аьнна латт йоах фольклора чу. ХӀаьта йоах, historical development indicates, ер фу яхилга да, исторически материалаш хьахьокх йоах, it is a composition of the words кха and кхал, что это композиция слов кха и кхал, кхаькхал я моттиг, Таргим и Хамхи и Экикал йола моттиг я из. Столица хинна моттиг я из, гӀалгӀай мехка столица хинна моттиг я ер, ер вайна ховш ма дий. Who operated as one. Эти три, хьажал, е кхо моттиг оперировали как один йоах, хьал цхьан болх баьб цар йоах, expanding their power into surrounding Nakh areas. Фу яхилга да ер? Шоай низ, шоай влияние дӀай-хьай яхийтай цар йоах гонахьа баха нах, нах бий, царга шоай низ дӀатӀабахийта, building the grounds of what would later turn into the modern Ingush nation. Иштта шоай гонахьа баха нах, нах фу яхилга да, нохчий ба уж яхилга да, из гӀалгӀай бац уж яхилга да. Шоашта гонахьа баха нохчашта юкъе дани шоай низ дӀа-хьа бахийта, тахан йовзаш йола гӀалгӀай мехка хьаоттаяьй цар йоах. Из фу яхилга да? Укх Таргими, Хамхири, Экикали бахараш мара кхы гӀалгӀай бац яхилга да, уж сепаратисташ ба яхилга да шоана. А гонахьа бахаш берригаш нах ба йоах, фу яхилга да из? Нах ба, нах, нух, нахчо, из ма аз кхы а дувцаргда шоана, укхаза дӀахо шоана яздар дий, шо тешаргдац цхьанне укхаза, дӀахо аз дешаргдар. This is supported by the first actual mention of the word in 1519. Это подтверждается йоах самым первым, эггара хьалха дий, е дош, гӀалгӀай яха дош хьахаза эггара хьалхара шу, пхийтта-езткъа итталагӀча шера хинна да из йоах. Цу хана мара кхы е дош кхы хьахаза дац яхилга да из. When the mountain people Kalkan attacked two Russian ambassadors. Калкан яха гонашка баха нах ши гӀазкхий амбассадора атаковать даь хиннад йоах Дарьяльское ущелье. And the late establishment of the word among the southwestern Nakh people only several centuries later in the early 1920s. ТӀаккха тӀехьагӀа, тӀехьагӀа езткъеи ткъаьлагӀча шера, southwestern, южно-западный нах, наха юкъе цу хана мара кхы е дош дӀаэтта дац йоах. То есть в 1920 году, езткъеи ткъаьлагӀча шера, езткъеи яхар аз, ткъеи ткъаьлагӀча шера, наха, нах, нах яхар, чубеш хьал, нах people яхар, нах, нах яхар да ер. Нохчий ба уж яхилга да из. Цу хана 1920 году мара кхы гӀалгӀай яха дош дӀаэтта дац яхилга да ер. Из фу яхилга да, гӀалгӀай яха дош хинна дац яхилга да, гӀалгӀай шо нах яц яхилга да, короче, тхох хьаяьнна хӀамаш я шо, сепаратисташ я шо яхилга да из. Кхийтарий шо? Из яхилга да из, ал этимологи дийшар вай. Истори деш вай хӀанз. ХӀанз да шоана самый, хӀанз эггара дийхьа мерзагӀдар да шоана. The ancestors of the Ingush people have been historically mentioned under many different names, such as Dzurdzuks, Kists and Gligvi. Ер фу яхилга да? ГӀалгӀай къаман дай цхьацца тайп-тайпара цӀераш йолаш хиннаб йоах. Дзурдзук, Кист, Глигви оалаш хиннад цар йоах. Ер бакъда. Ер да цар эггара хозагӀдар. Фат цхьацца дола хӀамаш бакъдар юкъе даьхкаш. ТӀаккха цунна тӀехьа бӀехадар е шоай оапаш юкъе баьхкаш, иштта хьокхаш да шоана цар ер, иштта леладеш моастагӀал да ер. Шо тешаш долаш, нах тешаш болаш, тӀаккха хӀаьта а дий шоай бӀеха хӀамаш юкъе даьхкаш. ТӀаккха дальше яхар вай хьал, Дзурдзук, Кист, Глигви оалаш хиннад цар йоах, тӀаккха, although none of them was used as an ethnonym and are Georgian origin. ХӀаьта как этноним ни одно из этих слов не использовалось йоах, и гуржий мехкара хьадоагӀаш дош да ер йоах, дешаш да ераш йоах. Фу яхилга да из? Из-м дӀа гуржий оалаш хинна дешаш ма дацар, ераш бокъонца хинна хӀама дац, е цӀераш, ер дешаш вӀалла корта болаш дац, вӀалла истори йолаш дац яхилга да шоана из. Кхийтарий шо? The ancient Greek historian Strabo wrote about the Gelai, an unknown people in the Caucasus he thought to be of Scythian origin. Грек историка Страбоза яздаьдар йоах хьалха геллай яхаш бола цхьацца нахах. Малаш ба ховш дац йоах, an unknown people йоах, in the Caucasus. Малаш ба ховш дац йоах. Цунна хетар йоах, уж скифах хьабаьнна нах ба. Всё, из даьлар, Страбой дар даьлар. Which the American cartographer Joseph Hutchins Colton later used to label the Vainakh people in his map from 1856. ТӀаккха тӀехьагӀа американски картографас Джозеф Колтонас тӀехьагӀа вайнах ба уж аьнна хьагучадаьккхад из йоах, ший карташ чу, 1856-ча шера, вайнах аш болга. Фу яхилга да? Гелла яха дош цхьа хӀама ничего не означает йоах, дзурдзук яха дош ничего не означает, кист цхьа хӀама дац йоах, глигвы цхьа хӀама дац йоах. То есть имеется в виду, гӀалгӀай яха дош царна, гӀалгӀай яха дош дий, къаьнара гӀалгӀай яха дош дий, цох хьаяьнна цӀераш, хӀара къаман ший-ший беса оалаш хинна цӀераш цхьа а корта болаш яц яхилга да, гӀалгӀай яха дош хинна дац яхилга да, шо дий хьона, тхох хьаяьнна къоташ я яхилга да из. Кхийтарий шо? Ер да шоана, шун чечен вежараш шуга яздеш дола хӀамаш. Цар из яздаь долга, ер гӀалгӀаша яздаь доацилга, из хьадувцаргда вай укх сахьте. Contemporary sources mention the ethnonym Nakhchoy, which Chechens still use today. Таханара хӀанз исторически ресурсаш хьахьокхаш да йоах, хьагучадоаккхаш да йоах, что дош Нахчой яхаш дохча этноним я йоах. Чеченаш тахан использовать еш я йоах. Тахан шоай юкъе лелаеш, шоашта юкъе лелаеш чеченаш название я йоах Нахчой яхаш. То есть ер яхилга да шоана из оригинальное название укх берригнаьха. ТӀаккха хӀанз фу язду. However, due to political and hostile disagreements, the term was quickly replaced, starting from the 19th century up to the introduction of Vainakh, our people in Chechen and English, in the early 20th century. Ер фу яхилга да? ХӀаьта йоах, из хинначул тӀехьагӀа, хӀаьта, due to political and hostile disagreements, политические, короче, нохчашта, нах яха наха юкъе политически моастагӀал лаьттад йоах, цу бахьанце Нахчой яха дош дӀадаьккхад йоах. Фу яхилга да из? ГӀалгӀай, шо нохчий хиннад аьле да из, хӀаьта оаш тхоца цхьана моастагӀал леладаьннад, оаш из дош дӀадаьккхад йоах. The term was quickly replaced starting from the 19th century up to the introduction of Vainakh. В 19 веке вайнах яха дош хьаоттадаь, это что означает «наши люди» в чеченском и ингушском, в начале 20 века хӀанзчул тӀехьагӀа вайнах да вай дерригаш йоах. Из фу яхилга да? Нахчой дӀа а даьккха, вайнах яха дош популяризировать даьд цар йоах. ГӀалгӀаша, хӀана аьлча, вайца цхьана моастагӀал леладаьдар цар йоах. Нохчий ба уж йоах, ну, сепаратисташ ба уж йоах. Кхийтарий шо? Из яхилга да шоана ер. ХӀанз доагӀа шоана кхы а мерзагӀдар. The Shatoi and Nazran Ingush people are reluctant to call themselves Nakhchoy. Хьал, Шатойи Назранера, хьал, Назранера ингуш нах are reluctant to call themselves Nakhchoy. Тахан шоайх нохчий ба аьнна хьаала лоархӀ бац уж йоах. Именно лоархӀ бац, брезгуют йоах этим словом. Which stems from their previous hostile attitudes towards the Chechens. Ер мичахьара доагӀа аьлча, хьалха цар чеченашца цхьана леладаь моастагӀал бахьанце, тахан шоай нохчий болаш а нохчий ба аьнна хьаала лоархӀ бац уж йоах, хьал, Назран Ingush people йоах шоана цар, хьал, Шатой and Назран. But with the outpouring of heartfelt feelings at meetings, at a party, on the way, et cetera, they always confirm their unity of tribe, expressing themselves. ХӀаьта йоах, нах цхьана вӀашагӀкхийтача, дикант, вонт, нах вӀашагӀкхийтта багӀача хана, хоза къамаьл деча хана, хулий хьоалчагӀа иштта вешта. ХӀаьта а дий хьона, шоай дар хӀама оал цар йоах, always confirm their unity of tribe йоах, из фу яхилга да, шоай цаӀ уж болга хьахайт цар йоах, expressing themselves. ТӀаккха мишта хьаоал цар из йоах, тӀаккха ши масал доаладу акхар. Хьалхара масал: We are common brothers. Вай цхьа вежарий деций, оал цар йоах. Е, or, е, we are same Nakhchoy. Вай цхьа нохчий да. Кхийтарий шо? Ингуш, хьал, Назранера ингуш ба шоана акхар бувцараш. То есть фу яхилга да, гӀалгӀай, гӀалгӀай Ӏаьдал из, вай цхьана моастагӀал леладу йоах, хӀаьта а царна юкъера дика нах бий, дика нах. Цар вай цхьана вӀашагӀкхийтача оал йоах, вай цхьа нохчий деций аьнна. Кхийтарий шо, мел бӀеха хӀама да акхар яздаьр? БӀаьжалхдаь къоташ вайца леладеш дола моастагӀал бӀаргагуй шоана тахан? ГӀалгӀай яха дешаца а хӀама доацаш, гӀалашца а хӀама доацаш дола къоташ да шоана ераш. Шуга ераш дувцар, хьал. Шун цӀи яц е, шун дай бац е аьнна, шо дӀадаккха гӀертараш ба шоана ераш. Шо дӀабаха гӀертараш ба шоана ераш. ТӀаккха оаха цхьа мажа зацар гӀар. The Ingush never had a feudal system. Феодальный система хиннаяц йоах гӀалгӀашта юкъе, валлахӀи. And were always governed by highly esteemed selected elders among the local clans. ГӀалгӀай ваьрашта тӀабахка бола боккхий нах леладаьд ер къам йоах, из хиннад йоах Ӏаьдал. Боккхий нах хиннаб йоах гӀалгӀай Ӏаьдал. Из нийса да. In 1770, the elders of the 24 Ingush tribes signed a treaty with Russia. 1770-ча шера 30 гӀалгӀай шахьара тӀара тӀабахка боккхий нах, тӀабилла бола боккхий нах, короче, подписаться даьд йоах о вступлении в Россию, короче, вступить даьд йоах. С 1810-ча шера хана денз гӀазкхий мехка республика лоархӀаш я йоах. Окей. ТӀаккха. The Ingush, however, considered themselves independent and were unwilling to conform to Russian laws. Ер фу яхилга да? ГӀалгӀай хӀаьта шоай керта мукъа нах лаьрхӀаб йоах, массахана цу бахьанца гӀазкхий Ӏадаташца цхьана баха лаьрхӀа хам бац йоах. Which led to various skirmishes with Russian forces in Ingushetia, что привело к некоторым там войнам, да, между ингушами и чеченцами, между ингушами и русскими, such as the uprising of Nazran, как, например, революция Назрани 1848-ча шера, 5000 гӀалгӀай къонах, короче, араваьнна, Назран яха гӀала, короче, тӀом бе бахабар йоах. ТӀаккха, короче, в итоге лаьцар уж берригаш, тӀаккха лаьца наказать бир уж, из дир вож йоах. Хьал из-м ладно. А тӀаккха йоах, хьажалаш. Nevertheless, many Ingush, like the national hero Utsig Malsag, stood true to the oath with Russia from 1810, which included the order to fight off the enemies of Russia, particularly the Chechens and Kabardians. Хьал, хӀанз да шоана. Конфетка я шоана хӀанз. Nevertheless, many Ingush, хӀаьта а, йоах, дукхагӀа бола, бокъонцахь бола гӀалгӀай, йоах, такие как гӀалгӀай къаман гӀончий, такие как Уциг Мальсаг, йоах, stood true to the oath with Russia. Шоаш гӀазкхашца цхьана яь контракт, шоаш баь дув е цӀена лоаттабеш е, лоархӀаш е хиннаб йоах. И цу юкъе фу доагӀар йоах, гӀазкхий мехка моастагӀашца цхьана тӀом бар. Particularly, лаьрхӀа, Chechens and Kabardians. Бокъонцахь бола къаман къонахий шоай, дий хьона, дош латташ хиннад йоах, чеченашцеи кабардинцашцеи цхьана тӀом бе мара. Из хиннад йоах цар эггара керттера. Из хиннад йоах цар леладеш хиннар. Кхетий шо? Ер фу яхилга да? ГӀалгӀай къам Кавказе гӀазкхий форпост яхилга да шоана ер. Из цар хьадувцаш долга вайна дика ха ма хой. ХӀаьта дий хьона бокъонцахь дола форпосташ малаш я вайна хов, бӀежалхе къуташ малаш я вайна хов, оапаш бувцараш малаш ба вайна хов. Цу бахьанца дика хьажа веза шоана, дий, шоаш бувцар, шоашца леладеш дола моастагӀал довза деза. Under Soviet rule, тӀаккха из даьдар, яьнна дувц акхар, депортаци ювц акхар, депортаци аьлча мехка ваккхар, дий. Из даьдар тӀаккха Пригородный район хӀирий мехка дӀаеннай яхаш дувц акхар. Окей. Кхы дӀахо сел чӀоагӀа интересно хӀама дац оаш. А кхийтарий шо ер фуд? Хьажал, е зӀамига мел лоацца ер хьал, иштта лоацциг да шоана ер хьал, гӀалгӀай нах яхаш страница я ер. ТӀаккха хӀанз укх страницах лаьца дувц вай. Сона бовзаш гӀалгӀай къаман дог лазаш къонахий ба, гӀончий ба. Укх страницах цхьа де гӀерташ ба. Ер страница редактировать ераш чеченаш ба. Ер страница редактировать ераш чеченаш ба шоана. Сона бовзаш гӀалгӀай, царца ира жоьхьа гӀерташ, шоай страницаш йолаш нах ба уж интернета чу. Ер страница отредактировать яь, ер оапаш дӀабаккха белча, дий, Википедияс заблокировать, Википедияс заблокировать бир шоана уж нах. Заблокировать баь, тӀаккха цу вож нохчий бий, царга чеченаш, царга юха отредактировать яь оапаш юха дӀаоттабайтар шоана. Кхийтарий шо, цу бахьанца Википедия яхар валла тешаш хилаш хӀама яц шоана. Укхаза кородоагӀа хьож со сайна. Мича хьажа веза, дагадоагӀац сона, из страница редактировать еш бола нах бий. Хьажа ши укхаза, цӀераш даже хьажа ши, хӀана редактировать, просто хӀанз сона дагадоагӀац из. Нагахь санна. А, ер да-кх шоана. Хьажал. Ераш ба шоана хьал, ер страница редактировать еш хьал. 3 декабря редактировать яьяр ер. Хьажал, разный нах ба шоана хьал. Ер вар мохцанас. Короче, ераш бий, чеченаш ба шоана. Вай страница редактировать ераш. Е нах бий. Из аз вувцаш вола саг вий. Цун цӀи а дац аз, цун безам биймача хов сона ший цӀи алийта укхаза. Социальни дийцад цо из. Укх нахаца цхьана связе ваьнна хиннав шоана из саг. Ер, дий хьона, из оапаш дӀабаккха аьнна царга, аьннад шоана цу сагас. Из оапаш дӀабаккха лаьрхӀа бац. Википедия абузить еш ахар система. ХӀана аьлча укхаза ший саг, ший безам болча, ший безам бар Ӏоязде йиш я укхаза, кхетий шо. Цу бахьанца иштта оапаш ба шоана укхаза Ӏочуязбар. Валла тешаш яц. ХӀаьта дий хьона шоана ха дезар. Ер вай леладеш дола моастагӀал довза деза, английски мотт ха беза, кхыбола мотт ха беза, хьаькъал долаш хила веза, кинаш дешаш хила веза, кхуй хьа ца байташ хила веза гӀалгӀа. Кхийтарий шо? Иштта да шоана. ДӀахалаш.